Sin dìreach àlainn, a luaidh, nach ann agadsa a tha guth binn dha-rìribh. Wow! Mìorbhaileach, bha sin dìreach mìorbhaileach, thug thu deòir dom shùil. Cumhachdail, cumhachdail, dh'fhairich mi gach facal bhuat. O uill, dh'fhairich mise a h-uile lide. Thug do ghuth air turas mi, thar bheanntan is chuantan, gu dùthchannan cèin agus an uair sin air ais an seo. Nach mi a tha a' faireachdainn fortanach gun robh mi an làthair an-diugh. Ach aig deireadh an latha, 's e farpais a th' anns an seo. Agus dhòmhsa, bha rud no dhà ann a dh'fhàg, uill, a leasachadh. Uill, bha mi a' smaoineachadh gun robh sin follaiseach. Lean ort, ma-thà, Annette. Uill, chan eil fhios agam buileach an e sin an gleus cheart air do shon-sa, feumaidh mi aideachadh. Seadh, saoilidh mi aig amannan gun robh an t-òran sin rud beag ro àrd. Agus, uill, chaill mi facal no dhà aig amannan, bha thu a' slugadh nam faclan aig deireadh an loidhne. Agus a' smaoineachadh mu dheidhinn, 's e òran muladach a th' ann, mu chall is bàs, ach bha gàire ortsa fad an t-siubhail, chan eil sin idir freagarrach, agus a-nis tha amharas orm nach robh fiù 's a' tuigsinn an òrain. Glè cheart, a Mhagaidh, an robh thu air rannsachadh sam bith a dhèanamh? Agus cha chreid mi gum faca do lèine iarann a-riamh. Agus do bhrògan dustach, sgriosail airson farpais den t-seòrsa seo. Agus an dèanadh e cron cìr a ruith tro d' fhalt? Dè thuirt mi dhuibhse le breacadh? Cho mì-phroifeiseanta. Nach tu tha borb, Annette?